Madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, wu ji bënn møg-a nud kì lany kì bøl kenyani. Ya døg-a pwøj jwøk ki bër wun, ki bër nudd mi wun, ki bër yïdh møg wun møg-a muuj o wun thyew kinni, o wu nyi lïng wun ki wödø. Men-a nyi cï pyëwa kì jwøk kinni, o nywag yan ki wun. Ngäny yan kinni, jwøk yïdh-a kwäy me kwayi gø ji ki yïdh me ban. O menani ba ákyel kì kwäy me. Wör men-a lïngø wa en, ba wör mi kwøbbi dhanhø ma nywøle ba cwøø. Yij me yï gøn. Keny-a áyeb nying gøn Yëso Krïstø wë. Ka ji me gïrø, ji møg-a bëëd ki ba tyëng männ møg Yëso Krïstø wë kì bøl kenyani. Jalni gø köbbi gen kinni men-a jal-a áyeb wangi, jalni ba ngedø røg. Ba dhanhø me rac. Aköbø nyelani kinni yan ya kuywøw kanni ba dhanhø me rac, de gïj men-a ngäny yan, ba kinni ya nywøl ya ba cwøø, ya bëëd ya ba cwøø, de dicyäng ya onënø. Ya onënø. Ákedhø kì bøl kenyani ka ge wömø ki Yëso ka cung gø rum piny kì bøl Yëso Krïstø wë. Ka Yëso Krïstø wë lejji en. Aköbbi en jwøk ólejji yan, ama en a cwäjji kömi läb. Dicyängtïn, wödø men-a kääl yan be nywagø kì kenyani ki yïn. Ba kwøbbi rïj men-a yij di wa en dicyängtïn. Wöd menani, kömi yan kì bøl kenyani ka ji møg-a nud kì rïj men, yïge da diktora, møg yïge da magister, møg yïge da diplom, møg yïge da baccalaureus, da jammì me gïr ma dïdø ji, ji cyäng gø mïdhi ki shahadat kì cingi gen. Wöd menani, men-a yï gø köbbi yan, ya köbbi ka bëëd ji møg-a dïd en. Kipe dïd. Dïd ba jamm-a pwönyi yïn, ka yïngi jam, yï pwönyi ki gïï piny. Kì yij wänyi mi Tasniya, wänyi mi Tasniya. Men-a nudø kì gø gwëd anan. O, yudø ge ji gøn. Jwøk e köbbi, e köbbi ka tyëng Israil, e ge ying-a yij odar. Ge ying-a yi sara, ge ying-a yi bariya. Gï köbbi en, kinni wu kïdhi-a piny. Ka e köbbi ki bër piny menani. Aköbbi ki bër jamm-a cuggi ki kägø, yï gen kì piny menani keny wudh kì kenyani, jamm-a cuggi cyegø, ka e köbbi thyew ki jamm-a møg-a nud kì läbø menani, ki jamm-a møg-a nud kì kelli kïdø kì bøl kenyani, kì paanani thyew. Jwøk oköög kenyani kinni, e da adïd me nud, o da nihas me nud kì piny menani, piny-a kedhi gen. Ka jwøk gïn-a köbbi gen, a köbbi gen ni jwøk ba kinni, piny men-a kïdhi wun. Wu gø cyäm kì yij gø ki gï cam, e nyingu ca can. Wu gø cyäm ki cam can wang. Kwøb møg-a köbbi ge jwøk. Kinni piny men-a kïdhi wun, wu gø cyäm ki gï cam kì yij gøn, e wu cyäm e can wang. Piny menani. Kipe piny menani ka pïdhi gïn opïdhø yïn. Gïj men-a pïdhi ca cyeg. Køli ka be göl, ki kwöjø kì yij gøn. Yï ca yïdø ki adïd kì yij gøn. Ya nihas nud kì yij gøn. Keløg yï ógöögø ki cingi kì piny menani. Yï ko cyämø kì piny menani, ki can wang. Dhadh men nudø, gø jan yod dwøgi kwøb møgani. Keløg gø kali ka wuö min ki gïj men-a göögø kì yie dicyängtïn. Ji ba cyäm-a can wang dicyäng. Jamm-a nyi mëggi ka waj yi UNMISS. Jamm-a mëggi ka waj yi UNMISS, keløg UNMISS men-a ya Sudan. Walà ying-a Uganda, walà ying-a Junub. Myër møg-a bëëdø e ji bënn anan. Møg-a bëëdø ji. Ka wë møg-a ying ya Sudan, lakin møg-a ying men mi ya Makal. Jamm møg-a mëggi ji kì yij gøn. Keløg ba mølwa ákyel mi abwög. Walà ba mølwa ákyel mi byel. Walà ba nya kirsal mi møw. Yöö men-a cyämø ji ki gï cam kì yij gøn dicyängtïn. Ji ba cyäm-a can wang. Jwøk oköbani kinni, piny men-a kïdhi wun. Piny menani, wu gø cyämø ki gï cam, e wïya yi canwang. Wu gø cyämø gï cam canwang. Gï cam canwang ba ngøyø. Keløg kinni yïn kì pinyi. Kì men-a pinyi. Yïn e ngi byel. Me ómï cyämø yi tyam tug. Yïn e ngi møw. Me thum kì cyäng ákyel. E yï go cyämø. E wang yi ca can, yï go cyämø gï cam canwang. Piny men-a kïdhi wun. Ka lidh wa, wäny jwøk men-a ying cinge en. Ka köbben kì kwøb piny. Ba kinni piny men-a ying mal. Piny men-a kwøng-a cwäj kì piny men-a døøj carø. Ba piny-a mëggen tyëng Israil. E ryew piny menani, ba pödhe men. Ángø ba cyëg kì yij pödhe? Ángø ba cyëg kì yij pödhe? Gïjø men-a atøg kì yie, ba kwøbbe dït. Ba kwøbbe dït. Ya köbbø kì cyäng møg-a pödh, kinni, keny-a nëngi räth, räth men-a áke yi Islam. A pwøji yi jal pödh rïp kì wangani. Pwøj møg-a muuj yi jal pödh rïp. Ba kinni áca ger ki masjid men-a nuti Makal dicyäng. E ba kunyi mi gøn, e ba pwøj mi gøn. Kinni o masjid menani yij gøn, o kedh-a ädh be kwäjji kenyani. O ji møg-a løg bang gøn. Ama Cøl keny-a løg bang ädh, o gø kedh ge yi masjid men-a o gø yie kì jwøngani. De kipe o kïdhi menani, kipe o masjid menani ger? Ba kinni ge tøro kïdhi Nyijwaat. Paj men-a cwøl-a Nyijwaat. Da kïdhi kunni me cwøl-a kïdhi Nyijwaat. Kïdhi menani en atør. O käl Makal, o masjid ger. Kïdhi-a tøro kì nying Cøl. Gen o pödh bøl gen kì tør. Gen o gwøng ni nuti ngøy gen. Gïn-a ngøyø a yie ki ngøyø yi Cøl. Ba tyëng man gen-a nyodh ri gen. Møg-a tääd kì Käl Bwöny kì wangani. A yöd ka yød. A yød meni käl gen, a døg ba yød kì myër Cøl. A de ben a dïdï Cøl ki yød ka yød. A yød a käl a tyëng man, møg-a dïdï ki yød kì Käl Bwöny. Tyëng man ba o jur møg-a bëëd gøggø kì Käl Bwöny kì wangani. Gen a käl kwøb-a yød yij myër Cøl. Ama Cøl be gi ngäny-a keel, gi ngäny-a pödh, gi ngäny-a när. Ji møg-a da dhar, ge nu orumø kinni kïdhi menani, keløg kïdhi lwäng ki ger ki gïny bëëni. Ede kïdhi menani ba tør wa en, wa ger wa ki ød. Ki kinni ni gïny ni nu ogwøg gen. Kedi, ka tyëng ør jwøk gen-a kwøng-a bëën kì bøli tyëng Islam. Tyëng ør jwøk keny-a bëën gen, lääb-a nywøm gen, ka lääb bul gen, ka göggi ba thub, ka ør jwøk ger kì Lul. Yaga pwönyø kì Lul ki kwøbbi jwøk. Yaga jwøgø kì Lul ki kwøbbi jwøk. Ør jwøk men-a yij gøn-a jwøg gen. Ør jwøk men-a yij gø pwöny gen. Lääb men-a geri ba lääb mi Lul. Lääb Lul en a bul, agwøg ba thub, ager ør jwøk menani. Gïjø menani nuti lwängø ki ngøy. Cøl gwøngni nuti ngøy gen. Ka wa thyew, keny-a bëën en, agöög ki mashrua yøw, møg rus, ákyel agwøg en yi Makal, ákyel agwøg en kì kam wa jwøk, ge ki leel. Tang gat men-a bëën gøn. Kì wangani, Cøl-a ca kwøbbi kinni, ede käjji cäm dhøg mø wan. Ede männi wan ongoda lumø wäg. Kì kenyani, gïn ni nu lwäng ki ngøy. Alab akäg. Alab nuti ngøy gen. Anan, wänyi jwøk, a wänyi cinge. Al, orangø yie ki dhøgge. Owänyi menani, ca wa ge pwönyi kinni gï cam men-a ocam wa, ko cam wa, e nyinge ocanø. Ba lïdhi gøli. Lïdhi kömi nywali. Lïdhi kömi wadi. Kwøbb-a ying yi wäny gen-a gø. Kwøbb-a ying yi wäny kinni, e yïg ocyämø ki gï cam, e wangi ca canø kì yij piny menani. Dicyäng, kì pödhe menani, jamm-a camø yi ji kì yij pödhe men, ji ba cyäm yi canwang. Wu ji møg-a nyi wäd wadwun ki gï piny me nyöödu gen. Ba ngänyun kinni ji møgani kì ngädhun ge ba ying canwang. Canwang. Cam, e yïg ocyämø. Yïg ocyämø kì yij canwang. Yïg ocyäm kì yij canwang kì piny menani. Bal, kedhwa Makal. Ka kedhwa ke mi Uganda. Ka kedhwa ke mi ya Kor Wøral. Wøl Ogwal. Wøl Ogwal. Ya Kor Wøral. Ji cam ngø kuni? Ard laysa bil-maskana ta'kul fiha khubzan. Ard laysa bil-maskana. Yïg ocyämø kì yij gøn ka canwang. Canwang ba ngøyø. Ka bëëd kinni nga cingi, meni ba canwang. Ka bëëd kinni yïn cingi jongø yi, meni ba canwang. Yïn en cwag ngan megø, menani ba canwang. Yïn en kinni yï cineng kì cingi, menani ba canwang. Anan, myër møg-a cïbi ji, keny-a yangø ji kì pac men. A kømmi kinni da ji me ying Kor Wøral. Kenyani ba keny-a pï. Ma ogwal nyi bëëd a keny-a di pï. Bene kenyani a yienyi ji møgani. A pa ngø a yienyi yi ji møgani? Ki ba kinni tyëng kömi läb dwaddi bëëd da gï piny maraaj, me lidh ge ki nying gen, o ge ngäny ge kuny. Ji mø nyi kuny kömi läb. Ki pa jammì yïge muuj gen. Dwaddi bëëd e ge lidh gï piny maraaj ji ying orang. Bene a kwany keny-a ba määdø bwöny. Keny-a nyi bëën o pï. Ka mø kødh ka ca mut. Bene kenyani a kwany bwöny kwany ge ngäny wøw. Ken keny-a odem men-a kødh. Kenyani ca mut. O nyø wat møgani møg-a ba mi ce bëën ge ca mut. O sur kwany. O ri ji møgani. O ji møgani ji møg nyi muujø. O ge muuj ki jam. A pa ngø, a kïdhi keny-a ba äl. Keny-a ba wøl. O ngäny kinni, da pï me nyi käl yi wøl. A pa ngø a kïdhi ji keny-a ba määd. Kipe kinni, ge bede cïb keny ma raaj. O rääj mi ge nen. O lidh o kömi läb. O keny-a o lidh yi kömi läb, o kömi läb ngäny kuny. E yethi ge kuny a ywøg yij. Bene be ge ying kor wøral kì Makal. A ngø gwøg gen. Ji wëgg-a kïdh. Kinni dhanhø yï dwa magi piny, yï kïdhi, yï magi piny yi kïdh. O nyel megø nëngi ki jardäg-a e mwøl. O be o käl dhøg ød. E ca pï ji ki cwøl. Kïdhi kïdh møg-a muuj. O sur møgani kwany. Kinni nyelani, nyel-a käl jardäg-a en. Käl-a cedhi ji. Käl-a lajø ji. De ji møgani dwaddi ge göög ki keny men-a nyi lajø gen. Keny-a nyi magi ge piny. Keny-a nyi pyel gen. Sur menani käl. Ba ngø. Ba yöö mi kinni, yï ba cuggi bëëd, e ying keny ma døøj. Kelø ying keny ma døøj, bong kuny me bï. Bene, a cïbi ji käjj-a bëën a ri ji. Bene, a kïdhi ji keny-a kïdhi ji wäg. Ya ke Uganda 2019. Keny-a di mø ke mi Shamal Uganda, keny mi cwøl-a Bidibidi. Ji ócïb men-a yi wäg. Ji ócïb-a wäg. Kipe ngø acïb ji wäg? Kipe kinni ji møg-a nyi muujø ki jammì. O yïdde ki sur me kwany. O nyudhi ji møgani, kinni bene ji møgani. Bene ji møg-a dwarri køny en. O ge muujø ki janjarø. Janjarø me kag wum døng. Wum-a tye me tem tug. Bene kinni, e gï cam, yï ócyäm kì piny. Men-a ócyäm yïn, yï gø cyäm ki cam, yï gø cyäm ki cam, cam can wang. Ji møgani, o ge cyäm ki cam, cam can wang. Wun a wädi Cøl ki nywøl Cøl. Møg-a dït, kì käjj-a dït wun. Kì yïdh-a dït wun. Kì ngäny wø mi wun. Á ngø rømø wun ki beri jammì ying piny? Møg-a ying thä läb. Wiy läb. Läb anan, läb-a wiy wun. Á ngø rømø wun ki beri jammì ying thä läb? Á ngø rømø wun ki beri rij men-a ying yi nam? Á ngø rømø wun ki beri läy møg-a ying wäg? Á ngø rømø wun ki beri yenh? Á ngø a rømø wun ki beri lum? Ya óbwö. Makal da, tyëng Makal ge ngäny kinni ge ngäny twag óbwö. Kipe óbwö nyi a ceg-a kuni. Makal óbwö. Ya peth. Jammì ya møg-a cwäj ki yø degi. Lumani, en a göggi ba cwäl dicyäng. A yenh ki kïdhi byel, gen a gwøg. Pathi kinni okedø, keny-a ábul, ábul läbi ka wac, møg-a ba tyëng ngø Jwøk. Ábul ge ka ngø? Ábul gen ka twøj, ótwøj. Ábul gen ki lum men-a nud, ki yenh mø nud. Yenh møgani, ótwøj ca cädhi nam ca pödh. Peth ca bëën en ka me cyëg ceg-a mac en a gwel, otø ni räb. Peth räb wa, jammì cwäj wa deg ge räb gen, lum menani bëën gøn ki ya óbwö menani ge räb gen. Mac nyi gwel wa kömi gen. Kì cän-a, ba kinni wa ba tyëng-a yïëy. Kì cän, wa ba tyëng-a yïëy. Ki dyër, ji ni keny-a bëën gen, ji a kääl wööni Jwøk men-a nyäng cing-a di cäng tin. Ge bï ge ruk ki ógødh. Kwaay møge, gø yud gen, e gø tøj ki läw, yï ge da läw. De läw møgani, ábëëd, yöö agwøg-a gøn gø ngäny gen. Ba pyën, pyën dhøg, pyën läy, en a gø agwøg gen, a nginy gen, agwøg gen ógødh mø ruk gen. Ti gen a ngew gen, agwøg ki yø bäni. Tyëng kwøbbi Jwøk møg-a bï a kääl wööni Jwøk, ge bï gø ruk ógødh mø myër mø ruk gen. Gø kär ki yø meli. Da ngø agwøg gen, ji pwönyi gen, kinni ógødh nyi gwøg-a dï. Ógødh men-a ruk en nyi gwøg-a dï? Okääl-a yi ngø? Á ngø, akääl-a yi ngø yi ógødh? Kwøb møgani nuti pwönyi ji møgani. Cangø omel kire. Cangø omel kire. Omel men-a nuti. Ji nuti köbbi gen kinni men-a omel. Akääl-a yi ngø? O nyi yudde keny ngø? O ngø nyi gwøg kipe o wänhi wäg? O wänhi cing ji. Kwøb møgani nuti kääl gen mal o ji pwönyi gen. Menani, ba gïj men-a nud. De wänyi Jwøk. Keny-a räng wa tin, keny-a räng-a yï tin. Ba kinni Jwøk oköbbø ni, kinni i kelli kït. Kelli kït. I da dït kì rij gøn. Kelli kït. I da dït kì rij gøn. Kelli kït. I da nihas kì rij gøn. Ba kì ngø? Ba kinni piny men-a kedhø yïn, da jammì me ying kelli kït. Jammì møgani yab gen. Jammì møgani kääl ge wäg. Jammì møgani kääl ge wäg. Göög ge ki ber ji jammani. Mø ying kelli kït. Ba kinni yab gen. Yab jammì møgani. Ba kinni göög. Alidh wun. Wun a yøl bur Jwøk. Kway. Jøg døøg-a wang. Ka lënhi cäng. Ge bëëd cäng ci a gwad gen. Cäng ka lënh en. Ka cäng gwad. De ji møg-a dït. Ba kinni ge göög ki umbrella. O umbrella menani ngewi ki nginyø mi. O ga kedhø yïn yi kali yöö. Umbrella menani yïbø yïn, o yï kum yïn ki cäng. Kinni, cäng menani, agöggi ba yöö, kì yï ji møg-a rum ge nud. O ge yïddi ge ki gï piny kere. Ge yïddi ki nginy kì yï cäng. Cyäng a lëëth, ki kødh men-a kääl malan. Ge göögø ki gï piny kinni, wa dwadd-a yïddi ki nginy kì yï kødh meni. Wa dwadd-a yïddi ki nginy kì yï kwängani, kì yï kwäg men-a nudd nyi kääl-a cyäng menani. Wa dwadd-a yïddi ki nginy kì cäng men-a lëëdh en. Göög wa ki umbrella. Menani, ba ji møg-a wädhi gen nud. Ge rum. Yagani, ge pödh bøl gen. Ba kinni lëdhi cäng. Aløgø gen ba yöm. Yöm mø kwödd me libø kì yød. E lëdhi cäng. Ge göögø ki gï piny cwøl-a solar. Solar menani, o lëdhi cäng gø kwany en. O gø lunyi ör kidhe gïn cwøl-a, ge göög gïn cwøl-a bataria. O lunyi kwany-a bataria menani o da jaaz me gwøg me nuti me lunyi løg ba kahraba. O lamba lyel, keløg yï dwa, o car, bene nud kì yød. Keløg yï dwa gøjø me kwø. Keløg yï dwa gwøg ki tufar, gwøg khallat. Yï dwa de thal. Yï dwa de nen television. Cäng men-a lëëth. Aløg gen, e ba gï piny me känø ki nginy. E ba gï piny me kuny. O di cyäng tin, wa ja kwøbbi diö. Kì men-a mïri, mïri dhäl gwøg ki kahraba. Kì pödh. O da solar men-a ósuk. En yïddi ba yäbø ki nginyø. Yïddi ba cweddi ri ka yï göögø. Ka yï kedh ka yï ngew ki solar møgani, ka bataria møgani ngew gen. Ka wiy ge kääli gølli. Keny-a gwøg gïn yi yïn. Wëy møg-a gwäddi, a gwaddi mïri kì lebi. Wëy ni ki ca kedh, kipe kinni bong mïri men-a óbï. Kì dwëy men-a kööb kì dwa nginy kahraba yï. Bong mïri men-a óbï yï. Men-a kööb kinni, men-a ya nyïn kì yødi, kinni kahraba a ngøl gøn. O nginy møg-a yï ómi muuj. Ama da gïn cwøl-a jamarat kabith dicyäng. Kahraba ceg-a nginy ceg-a kwöngi muuj. Kang-a bëëde kahraba ni wänhi yï. Kahraba men-a göögø yï. Nginy gø mø kwany-a mïri. Yï gø gwäd kì bøl kenyani. Kì kenyani. Kwøbb-a kwøbbi wänyi Jwøk, kwøbb-a kwøbbi wänyi Jwøk kinni, mal, ki jammì yij gøn, ba men-a ólääny. Ki kömi bënn ki jammì jø men-a órääny. Kang-a bëëd møg nuti di cwöb. Kang-a bëëd møg nuti di cwöb. Ma kinni yï ópyëje Jwøk cyäng megø. Kì yïn a yøl nyara. Keny-a yïngi kömi läb. Keny-a yïngi kömi läb. A da cyäng ma muuj yan. Cyäng nu ma muuj yan. Cyängani. Lëdhi cyängani, á ngø gwøgø yïn ki ber gøn? Lëdhi cyängani, á ngø gwøgø yïn ki ber gøn? Da kødh ma muuj yan. Kødh ma nyi mäg kì yethi wun bënn. Nyi mäg ki dwäd abikel. Pï ka kääl ya mal. Á ngø gwøggi ki ber pï møgani? Pïgani ámadh yïn. Pïgani yï pïdhø ki yenh. Pïgani yï pïdhø ki jammì cuggi camø kì yï cuggi kunyø yï ki ngan wang cam. Á ngø gwøggi yïn ki ber pï møgani? Käng-a bëëde pïgani nuti ki rääbø yïe ki mac. Á ngø gwøggi ki ber pï møgani? Da cyäng men obï, men opyëj yï Jwøk ki ber jammì møg-a muuj en. Á ngø gwøggi ki bëëd jammì møgani? Ki kenyi ni, wäj wu yag-a gwed. Keløg yï ba professor, yï ba doctor. Yï ko waj wäthi nguu? Yï ko waj wäthi nguu? Kì yij wäj møg-a gwed yïn. Köbbi yag thønh møg-a yi kääl cän. Kinni o mel nyi kääl-a keny. O nyi gwøg-a yi ngø? O nyi yud-a keny ngø? O møgani gø dïdï gen. Kì yij wänyi mi. O gø kedh-a yø mel ni. O gø kedh-a bø gwøg o mel men ni. O gø kedh-a bø köny o mel men ni keny-a di en yab gen. Nyudhi gen kinni solar nyi gwøg-a dï. O batari meneni nyi gwøg-a dï thyew. O lamba men nyi lyel en di mac men lyel e gøn nyi gwøg-a dï. O nyi gwøg-a yi ngø? Pwöny nywøl møgani. Keny-a odïdï ge kwany-a dïdï nini. O kwany ge dïdï meneni. O kwany ge dïdï meneni. Gø kedh-a be yabbø jamm-a nyi gwøg solar. Ka myër cøl bënn, mac ólyel kì yethi gen. Mac ólyelø kì yethi gen. Mac ólyelø kì yethi gen. Kipe kinni nywøl møgani gø dhudhi mal ge ngäny wøw. Kinni da cyäng. Wø cuggi kän wø ki karab kì yij cyäng. Cyäng ócuggi løg yïe ba karab. Me lyel yïe wäär. Tyëng-a wang. Tyëng-a wang, tyëng-a óthyëni, ya kweye. Ba kinni, kì pa cööd. Mac me nyi lyel wäär ked bøgøn. Meneni ba wang gen. Wang-a di gen. O gïj men-a wïge o gïn-a göög a nø kì yï gen. Ngäny-a gen. De di cyäng tin. Da nywøl. Me nyi kedh ør gwed. Ka dwöög ør gwed. Ge dwaddi kedi rääng gen. O jamm-a pwöny gen göggi muraja. O wïy ki mey pëgg piny. Ki nya gøn. Ki wäd gøn. O gø pwöny en. Da gïj me cwøl-a mø thanne dicyäng me cuggi gwøg wäär. Ka karab lyel. Min böö gïti møl e mac-a lyel. Pwönywa nywøl. Ki jammì møg-a otïng ge mal. Nyudhi kinni lamba men-a lyel yï en. Ba men-a ágwøggi. Døøj o köbbi yïn kinni ba men-a ágwøggi. De gïj men-a per gø teg ba kinni nyi gwøg-a dï. O nyi gwøg-a yi ngø? Gïj men-a per gø teg o nyudhi yï en. Ba kinni nyi gwøg-a dï, o nyi gwøg-a yi ngø? O gwøggi yi dï. Gïj meneni keløg gwøg wa. Møg-a nuti kì yij wänyi Jwøk. Gø cïb wa käjji gen. Jammì møg-a pwönyi ji. Yïëy kì yij keng-a Jwøk. Wa kööb-a yi kwøbbi kinni yïëy, yï yiel. Dwöög ko Jwøk, työng røøg yi Jwøk. Ba gïj me døøj. Kipe kinni, dhanhø dwaddi yiel. De ka rumi yïn ki yïëy, ka rumi ki yiel. Á ngø dwaddi gwøg yïn? Pwönywa nywøl ki jammì møg-a køny ge dhuk. Pwönywa nywøl ki jammì møg-a køny ge dhuk. Nyari gwed ngø kì ør gwed anan? Jammì wäj møg-a pwöny nywøl. Wäj møg-a pwöny nywøl kì ør gwed. Wäj møgani, á ngø ógwøg nywøl møgani, keny-a ókwany ge wäj møgani? Á ngø ógwøg gen ka ámwäg ki gwed? Ka áwaj ka ábëën en, áyïëb en ki ør gwed. Ji nu kedh ør gwed yï gen, ka nying kinni o dhanhø dïd. O dhanhø bëëd ngäny wøw. De ba kinni ge dwaddi dhanhø me ngäny gwed nying dhanhø, me ngäny kwan jammì. Dhanhø nuti pwönyi gen, dhanhø nuti pwönyi ka waj kinni galam men-a ágwëëd en nyi gwøg adi. O wäny men-a gwed nying ji en, ágwed kwan dhøg en. Wäny menani ákääl-a yi ngø, ágwøg adi? Pathi gïj men-a ápwönyi gen. Ápwönyi kinni ABCD. Ápwönyi kinni one, two, three. Ápwönyi yi sabath. De nuti kööb kinni men-a galam men ágwøg adi? Nuti pwönyi gen kinni kì wäj møg-a pwönyi ør gwed kì wangani. Wäj møg-a pwönyi kì ør gwed kì wangani. Wäj møgani bong kwøb mø kööb kinni galam nyi gwøg adi? Nyi kääl-a yi, á ngø a yï gø kääl-a galam? Ágwøg adi göggi ba galam ágwëëd kì wäny dicyäng? O wäny men-a yï gwëëd en, wäny menani ákääl-a keny, ágwøg adi? Pathi gïj men-a ápwöny. Anan, wäny Jwøk okööbø kinni kïddi møgí, kì kelli kïddi møgí, pathi kïddi bënn. Kì kelli kïddi møgí. Da nyahas. Nyahas ba ngø kì cøl? Cwøl gen a ngø? Gïjø men-a nyi ruwädh, nying-a cwøl a ngø kedhi cøl? Cwøl a teg, walà cwøl a ngø? Ákääl-a keny ngø? Cøl, áwang. Jammì nyi kud ki dël. Jammì nyi kud ya ájwøk ki dël. Ayodi kinni ájwøk ca gad ki lodh. O lodh kömi gø ówïn ki wen ki gïï piny me ba dilal. Dilal men-a nyi göggi ya ájwøk. Yi a ba wen kì lodh gen. Gïnani en a göög ki ka Arab dicyäng. Áyod a keny-a ájwøk yi wangí. Ájwøk ni rum. Kinni gïjø men-a a kïdhi ge yeth gen, a kïdhi ge yi lodh gen. Ba gïï piny me cuggi ki gïï ka Arab. Gen rum kì jammì møgani. Jwøk okööbø ki wa kinni ya, kedhi wäny, ryeew wäj men-a rang, men-a gwed yi nyel a cwøl a Pïtør. Ryeew wäj men-a gwed yi Pïtør. Räng kì kwan møg-a nyingi da dar 3. Kwan møg-a nyingi thønh 7. Ba kinni yi kömi piny menani. Ge ki kömi la, kömi piny men ki jammì yij gøn. Ki mal men-a nø ki jammì yij gøn. Da cyäng men-a óbï. Men-a órab ge mac. Ka yïn yudøng-a yïn yï kedi kì bøl Jwøk. Yï ópyëj a Jwøk. Yï ópyëj a Jwøk kinni cyäng-a men-a áyïër kömi. Kwøb. Ákääl wëggi dëli. Kwängani gø ákääl wëggi dëli yï ca gwøg. Walà ákääl wëggi dëli yï ca buti piny, yï ca ngyel kì piny. Wu ji mø nut gen kì lany kenyani. Nyari, wädi, men-a ying ør gwed anan. Ba ngø a rang en kì ør gwed? Wäj møg-a pwöny kì ør gwed. Wëj møgani wun a wëëgø ki mëëg. Wëj møgani ngänyi wun a jammì ying yethi gen. Ngänyi wun a jammì ying yethi gen. Kipe kinni, wëj møgani gen a kääl nywøl wu mal. Da ji me telefon an me onut cinge en. Da tug me agwøg ji me ka gwøg. Me ba møg thønh. Othin a tug ki gïj meni telefon meni ka kwany gø telefon mi nyi. Ka kwany othin telefon cingi nyari. Adwa ceg atug. Da jammì me gwøg ji me onut kì kenyani. Kinni wëj mi othin ceg a yuden. Jammì ying e jwøn. Møg-a ba møg-a dwaddi kinni gø opwöj othin meni gø dïden. Jammì møgani ca yïëb. Ki ber othin menani. Keløg a yïn a yel ngan dwøng a yïëb kenyani. Wëj mi ca lidhø gïj menani. Jammì møgani ba kääl en. Ki kenyani, nywøl wun, da jammì me pwönyi gen. Kì yij jammì tug gen an. Men nyodhi kinni, nywøl møgum ba ngø, a ngø dïddi thug mëëg. Wun a wëëgø ki mëëg.